ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ. ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܝܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ ܕܐܟܝ ܕܒܫܡܝܐ ܐܘܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܐ ܝܘܡܢܐ ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܫܒܩ ܠܢ ܚܝܒ̈ܝܢ. ܠܐ ܡܘܪܬ ܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ ܐܠܐ ܦܨܝ ܠܢ ܡܢ ܒܝܫܐ، ܣܒܒ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ، ܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ. ܐܡܝܢ. ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܡܪ̈ܘܬܐ، ܒܛܠܒܚ ܒܪܚܡܘܟ ܘܫܦܩܬܘܟ ܕܗܘܬ ܥܡܢ، ܐܢܬ ܗܝܪܬ ܠܙܒܘܢܘܬܐ ܕܬܚܡܢܝܬ̈ܢ، ܕܡܨܚ ܡܪܝ ܘܐܠܗܝ ܒܕܐܗܐ ܙܒܘܢܘܬܐ ܩܪܒܢܚ ܠܟܬܒܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܕܩܪܚ ܠܗ ܘܦܪܡܚ ܠܗ ܕܗܘܐ ܫܪܝܐ ܩܐ ܐܘܪ̈ܚܬܢ. ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. Okay، ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܫܝܢܐ ܐܬܝܠܘܟܘܢ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠFacebook. ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܡܪܝܐ ܠܟܠܘܟܘܢ ܨܦܝܝ ܝܬܘܢ، ܚܕܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܝܬܘܢ، ܓܘ ܒܣܝܡܘܬܐ ܝܬܘܢ، ܡܚܠܝܬܐ ܚܕܟܡܐ ܓܪܓ ܒܠܟܐ ܫܘܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܕܩܝܩ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܐܪܒܥܒܫܒܐ ܗܡܙܡܬܢ ܝܠܗ ܡܟܡܠܬܐ ܠܗܡܙܡܬܐ ܕܫܒܬܐ ܕܥܒܪ، ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܣ ܕprodigal son، ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، ܒܒܐ ܡܪܚܡܢܐ، ܘܐܚܘܢܐ ܟܪܝܒܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܩܨܬ ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܠܘܩܐ، ܩܦܠܐܘܢ 15، Luke 15، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ11 ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܓܘ end of the chapter، ܝܠܗ verse 32، ܓܪܓܐ ܕ32. So، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܢܝ characters ܕܐܗܐ ܩܨܬ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܒܒܐ ܡܪܚܡܢܐ، ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، ܘܐܚܘܢܐ ܟܪܝܒܐ. ܗܕܟܐ ܡܬܚ ܠܗ. ܐܝܓܗ ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ focus ܝܠܗ ܠܐܚܘܢܐ ܟܪܝܒܐ. So ܫܒܬܐ ܕܥܒܪܐ ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܣ ܕܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، ܩܕ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܫܡܝܥܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ ܘܩܨܬ̈ܐ ܘܡܟܪܙܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܒܒܐ ܗܠܐ ܚܝܐ، ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܩܕ inheritance ܕܝܗ، ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܡܛܝ ܠܗ ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܒܒܗ. So ܒܒܐ ܦܠܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܝܗ ܩܕ ܬܪܘܝܗܝ ܒܢܘܢ̈ܗ، ܐܘ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܘܐܘ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ. ܡܐܟ ܕܝܗܘܐ ܥܕܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܒܐ ܡܝܬ ܗܘܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܣܗܡܐ ܕܓܢܗ، ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܩܢܘܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܥܕܢܐ، ܩܕ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܐܢ ܒܥܐ ܚܕ ܡܢܗ ܫܩܠ ܠܗ، ܣܒܒ ܡܨܐ ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܨܐ ܛܠܒ ܗܘܐ ܠܗ، usually ܠܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܪܒܐ disrespect، ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܫܩܠܬܐ، ܪܒܐ ܥܓܙܢܬܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܢ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܠܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܥܝ ܗܘܘ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܨܝ ܗܘܘ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. So، ܐܘ ܒܕܘ ܝܠܗ، ܫܩܠܐ ܡܢ ܕܝܗ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܚܪܘܓܗ، ܒܕܪܐ ܝܠܗ، ܦܫܝܡܐ ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܪܝܩܐ ܘܦܫܝܡܐ ܘܚܝܘܬܗ ܚܪܘܠܗ ܘܥܓܙ ܠܗ ܘܦܘܪܦܣ ܠܗ ܚܝܘܬܗ، ܕܥܪܗ ܠܗܘܢܗ، ܝܕܥ ܠܗ ܩܕ ܫܘܦܗ ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܗܘܐ ܟܣ ܒܝܬ ܒܒܗ، so ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܠܒܝܬ ܒܒܗ. So ܒܚܙܝܐ ܐܚܘܢܗ ܟܪܒܐ ܝܠܗ. So ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܐܚܘܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܐܚܘܢܐ ܕܝܗܘܐ ܟܪܝܒܐ. So ܒܩܪܢ ܠܗ ܗܘ ܣܗܡܐ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ25، ܒܬ ܩܪܢ ܒܘܬ ܒܪܘܢܐ، ܗܕܝܐ ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܕܝܠܗ ܟܪܝܒܐ. So ܗܐ، Luke 15 verse 25، ܒܫܪܚ ܠܘܩܐ 15، ܓܪܓܐ ܕ25. ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗ ܘܩܘܪܒܢ ܠܗ ܠܒܝܬܐ، ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܐ ܕܙܡܪܐ ܘܪܩܕܐ. ܩܪܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢ ܪ̈ܓܘܬܐ، ܒܘܩܪܗ ܡܢܗ: ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܓܘܘܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܐܠܗ: ܐܚܘܢܘܟ ܐܬܐ ܠܗ ܘܒܒܘܟ ܦܪܡ ܠܗ ܬܘܪܐ ܛܪܝܨܐ، ܣܒܒ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܐܠܗ ܚܝܐ. ܟܪܒ ܠܗ ܗܘ ܘܠܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܠܥܒܪܐ، ܦܠܝܛ ܠܗ ܒܒܗ ܘܦܘܪܦܠ ܠܗ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܒܒܗ: ܐܢܐ ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܦܠܚܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ ܐܝܟ ܚܪܝܓܐ، ܗܝܟ ܠܐ ܝܘܢ ܫܡܝܛܐ ܦܘܩܕܢܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܚܕ ܓܕܝܐ ܠܐ ܝܘܬ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܝ ܕܡܒܣܡܢ ܗܘܐ ܥܡ ܚܒܪ̈ܘܬܝ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܒܪܘܢܘܟ ܕܒܘܪܒܙ ܠܗ ܡܢ ܕܝܘܟ ܥܡ ܙܢܝܬ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗ ܦܪܡ ܠܘܟ ܐܠܗ ܬܘܪܐ ܛܪܝܨܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܒܒܗ: ܒܪܘܢܝ، ܐܢܬ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܥܡܝ ܝܘܬ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܝ ܕܝܘܟ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܘܠܐ ܝܗܘܐ، ܘܐܓܒ ܝܗܘܐ، ܕܘܣ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܠܥܒܕܐ ܒܘܣܡܐ ܘܠܚܕܝܐ، ܣܒܒ ܕܐܗܐ ܐܚܘܢܘܟ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܘܚܝܐ ܠܗ، ܬܠܝܩܐ ܝܗܘܐ ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܐ. So، ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܬܢ ܝܠܗ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܕܝܠܗ ܟܪܝܒܐ. ܗܠܒܬ، ܐܢ ܚܙܚ ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗ ܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܕܝܠܗ ܟܪܝܒܐ، ܐܝܡܢ ܕܥܪܗ ܡܢ ܚܩܠܐ، ܕܥܪܗ ܓܘ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ. Okay؟ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܪܩܕܐ ܘܡܪܐ ܪܩܕܐ ܘܙܡܪܐ ܘܗܕܝܐ ܚܙܝ ܒܒܐ ܟܡܐ ܚܕܝܐ ܝܠܗ، ܒܪܘܢܐ ܐܘ ܕܝܗܘܐ ܬܠܝܩܐ ܕܝܗ ܚܝܠܐ ܟܡܐ ܚܕܝܐ ܝܠܗ، ܦܠܚ̈ܐ ܟܡܐ ܚܕܝܐ ܝܢܐ، ܪ̈ܓܘܬܐ ܟܡܐ ܚܕܝܐ ܝܢܐ، ܘܝܠܗ ܐܪܚܘܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܘܙܡܪܐ ܘܝܐ so ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ. So ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܓܘ ܚܕܐ ܐܗܘܠ ܪܒܐ ܚܕܝܬܐ، ܐܝܢܐ he refused، ܠܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܕܒܒܐ ܕܒܝܬܐ ܡܘܪܝܙܘܗ ܗܘܐ. ܠܐ ܒܥܐ ܠܗ ܥܒܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܕܘܬܐ، ܒܥܐ ܠܗ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕܐ ܐܗܘܠ ܐܚܪܬܐ ܐܘܢ. ܐܗܘܠ ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܕܐܗܘܠ ܕܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘܗ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܚ notice. Okay? So he chose misery instead of joy. ܓܘܒܝܠܗ ܕܗܘܐ ܚܫܢܐ ܝܢ ܟܪܝܒܐ ܝܢ ܥܓܘܙܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܘܐ ܓܘ ܐܗܘܠ ܚܕܝܬܐ. ܐܝܐ ܚܕ. ܐܝ ܬܪܝ، ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ attitude ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܚܪܒܐ. ܐܘܦ ܩܐ ܒܒܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܢ ܒܒܘܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܒܒܘܗ، ܐܡܝܪܗ، ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܦܠܚܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ، ܒܒܝ، ܡܪܝ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ. ܕܘܙ ܚܙܝܡܘܢ ܡܫܝܚܐ ܟܠ ܚܒܪܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܩܨܬ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ. ܩܡܘ ܫܒܩܐ ܝܠܗ، ܩܡܘ ܝܠܗ ܫܪܝܐ sentence ܒܝ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܓܘܘܒ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܒܒܐ، ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܦܠܚܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ، notice ܠܗ ܚܕ ܓܪܓܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܟܝ ܒܫܪܝ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܓܗ ܕܗܩܘܝܐ ܠܗ ܩܨܬ. So ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܗܩܘܝܐ ܠܗ ܩܨܬ، deliberately ܐܡܪܘ ܠܗ exactly ܐܝܟ ܕܒܥܐ ܦܪܡܚ ܠܗ، ܩܕ ܫܡܥܚ ܠܗ، ܦܪܡܚ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ. So ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܘܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܒܒܝ، ܐܢܝ ܠܐ ܒܐܝܩܪܐ. ܠܐ ܒܐܝܩܪܐ، ܕܘܙ ܒܦܠܫܐ. Instead ܐܡܪܐ، ܒܒܝ، ܐܢܐ ܚܠܦܘܟ، ܠܐ، ܕܘܙ ܒܦܠܫܐ. ܝܥܢܝ، so ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ disrespect. ܠܐ ܐܚܟܝ ܠܐ ܥܒܪܗ ܠܗ ܓܘ ܚܕܘܬܐ first ܐܝܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܕܠܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܐܝܩܪܐ ܕܒܒܘܗ ܫܘܪܝ ܒܫܩܠܐ. Okay. ܚܪܬܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܬܪ ܗܕܟ، ܫܘܪܝ ܥܒܕܐ compare ܚܠܛܐ ܕܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܨܦܝܘܬܐ ܕܐܘ ܕܝܠܗ ܦܠܝܚܐ. So ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ focus ܕܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܠoutward signs ܕܝܗ، ܠܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܘܚܙܝܐ. ܡܢ ܫܘܝܐ ܝܠܗ، ܒܒܘܗ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܠܒܘܗ ܡܘ ܐܝܬܢ. Okay, so ܐܝܬ ܬܦܘܬ ܒܝܠ ܡܘܕܝ ܬܚܡܢܚ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܡܚܙܝܚ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬܗ ܐܕܝܘܡ. Okay. ܒܚܪܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܠܐܟܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܘܟ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܚܘܢܝ. ܒܪܘܢܘܟ. So ܠܐܟܐ ܐܘܦ ܡܢ ܐܚܘܢܘܗ ܘܗܕܘ distant ܓܢܘܗ. ܡܫܪܓܪ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܕܓܢܘܗ. Okay? ܚܕ point ܐܚܪܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ. ܒܚܪܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܫܢܐ، ܚܫܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܕ ܕܩܝܩܐ ܚܙܚ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܐ party ܗܠ ܐܕܝܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܝܠܐ ܘܫܬܝܐ ܥܒܝܕܐ ܐܪܚܘܬܐ ܩܐ ܓܢܝ. So ܒܫܡܐ ܝܠܗ ܠܕܐܢ ܒܘܣܡܐ ܕܗܘ ܬܘܠܩܐ ܝܠܗ. Okay? So, selfish. ܬܚܡܢܬܐ ܒܘܬ ܓܢܐ، ܚܙܝܬܐ ܠܓܢܘܗ ܐܚܟܝ. Selfish thinking. Okay? So ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܚܙܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܕܝܐ ܡܚܙܚ ܠܘܟܘܢ. ܗܕܝܐ ܕܘܙ ܗܘ ܙܥܘܪܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܠܛܐ. Okay? ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܓܘܪܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܣܦܪܬܐ ܡܢܗ، ܓܠܛܐ ܕܗܘ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܗܠܐ. ܐܡܪܚ ܩܡܘ. ܗܠܒܬ، ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܐܝܐ ܐܡܪܘ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܡܪܘ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܕܗܝܓܗ. ܣܒܒ ܗܝܓܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ scholars ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܗܐ ܐܡܪܘ ܠܗ ܩܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܩܕ ܡܚܙܝ ܗܘܐ ܓܠܛܐ، ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܚܛܝ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܡ ܗܘܝܐ. ܗܐ، ܐܢ ܐܘܦ ܗܕܝܐ ܐܝܬܢ، same attitude، ܗܪ ܐܕ ܚܕܪ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܥܕܬܬܢ، ܓܘ ܥܘܡܪ̈ܢܢ، ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܢ، ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܗܪ ܐܕ ܚܕܪ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. So ܠܐ ܐܚܟܝ ܗܡܙܡ ܠܢ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ apply ܥܒܕܐ ܩܐ ܟܠܢ. So ܒܓܫܩܚ ܠܗ ܐܗܐ ܩܨܬ، ܐܝܟ ܕܟܠܢ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܙܐ، ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ. So ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܒܓܫܩܚ ܠܗ. ܐܕܝܐ، ܣܒܒ ܐܬܚ ܠܕܐܢܝ ܚܕ ܚܕ points ܕܝܘܡ ܙܡܢ ܒܣ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܒܒܐ ܕܟܘܪܘܢ ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ، ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܕܘܠܬܐ، ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܟܠ ܡܢܕܝ. ܒܒܐ ܝܠܗ ܚܝܠܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ، ܗܘ ܝܠܗ ܒܢܝܐ. Okay? ܒܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܗܩܘܬܐ ܕܡܙܝܚ ܘܥܒܕ ܐܝܟ ܕܒܥܐ. Okay? ܒܪܘܢܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܒܐ ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܒܬ ܡܛܝ ܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܒܪܘܢܐ، ܒܒܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܒܬ ܢܚܝ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܚܘܒܗ ܒܒܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܒܢܘܢܗ، ܡܢ ܒܣܝܡܘܬܐ ܩܐ ܒܢܘܢܗ. Okay. ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܥܕܬܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ ܕܘܠܬܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ ܟܘܟܒ̈ܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܪܥܐ، ܕܝܗ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܥܐ ܝܗܒܠ ܩܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܝܝ ܫܩܠܐ ܝܗܒܠ ܩܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ. ܕܝܗ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܠܗ ܗܩܘܬܐ ܥܒܕ ܒܡܢܕܝ ܕܓܢܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܦܠܘܝܐ، ܒܬܟܪܐ ܝܬܘܢ ܐܝ ܩܨܐ ܕܦܘܠܐ ܠܗ ܕܝܢܪ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܦܠܚ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ، ܗܘ ܫܩܠ ܠܗ، ܗܘ ܕܝܗܒ ܠܗ 1 ܣܥܬ ܫܩܠ ܠܗ 1 ܕܝܢܪ، ܗܘ ܕܝܗܒ ܠܗ 12 ܣܥܬ ܫܩܠ ܠܗ 1 ܕܝܢܪ. ܛܘܪܛܡ ܠܗ ܠܡܪܐ، ܐܡܪܗ ܡܢ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܒܥܝܢ ܒܡܢܕܝ ܒܬ ܥܒܕܢ، ܐܢܬ ܩܡܘܕܝ ܟܪܒܐ؟ ܐܚܢܢ ܙܐ ܥܙܝܙܝ ܓܪܓ ܬܟܪܚ، ܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܕܒܚܝܚ ܓܘܗ، ܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܢ، ܐܢܝ ܡܘܗܒ̈ܬܐ، ܟܠ ܡܐ ܕܐܝܬܢ، ܐܢܝ blessings ܠܐ، ܟܠܗ ܕܐܠܗܐ ܝܢܐ. ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܘܪܝܫܘܥ ܥܒܕ ܡܪܐ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܢܐ ܩܡܘܕܝ ܟܪܒܐ؟ ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܘܪܝܫܘܥ ܚܕ ܒܢܝܢܐ ܙܒܢ، ܐܢܐ ܩܡܘܕܝ ܥܓܘܙܐ؟ ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܣܘܪܝܫܘܥ ܕܘܟܬܘܪ ܥܒܕ، ܐܢܐ ܩܡܘܕܝ ܓܪܓ ܟܪܒܢ؟ ܩܡܘܕܝ ܓܪܓ ܒܚܪܢ؟ ܩܡܘܕܝ ܓܪܓ ܐܝܐ؟ ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ So، ܐܗܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܡܪܢ ܠܐ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܩܐ ܫܪܟ ܓܘ ܚܕܘܬܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܐ ܒܓܢܗ ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ miserable state، ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܪܒܐ ܚܪܒܐ. So ܡܢܝ ܝܠܗ ܥܓܘܙܐ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ؟ ܓܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܟܠܐ ܘܒܫܬܝܐ ܘܥܓܘܙܐ، ܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܠܟܐ ܐܚܘܢܐ ܠܒܗ ܦܐܫ ܩܕ ܐܚܘܢܗ ܠܐ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܘܠܐ ܟܐ ܝܠܗ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܝܢܐ really ܗܘ ܒܘܫ ܥܓܘܙܐ ܝܠܗ ܕܝܗ ܐܚܘܢܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ. ܐܘ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܒܪ ܗܘܐ ܘܚܕܝ ܗܘܐ ܘܐܟܠ ܗܘܐ ܘܫܬܝ ܗܘܐ ܘܪܩܕ ܗܘܐ ܘܙܝܚ ܗܘܐ ܘܗܘܐ ܚܕܝܐ ܘܩܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܢ ܒܒܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ provide ܩܐ ܕܗܘ ܒܪܘܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܒܬ ܩܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܬܪܝ ܬܩ̈ܐ. ܗܡ ܒܬ ܚܕܝ ܗܘܐ ܡܢ ܐܚܘܢܗ، ܗܡ ܒܬ ܚܕܝ ܗܘܐ ܡܢ ܒܒܗ، ܒܝܕܥܝܬ ܕܐܟܝ؟ So، ܐܘܐ he chose ܩܕ ܗܘܐ ܓܘ misery. ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܝ ܗܡܫܐ ܓܘ ܦܠܫܐ، ܓܘ ܕܘܪܫܐ، ܓܘ ܛܪܛܡܬܐ، ܓܘ ܢܪܚܬܘܬܐ، ܠܐ ܪܙܝ ܒܐܗܘܠ ܕܝܗܝ، ܠܐ ܪܙܝ ܒܫܘܠܝܗܝ، ܠܐ ܪܙܝ ܒܚܝܘܬܝܗܝ، ܠܐ ܪܙܝ، ܗܡܫܐ ܗܘܝ ܛܪܛܡܬܐ. ܡܘ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ؟ ܓܢܝܗܝ ܡܬܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܗܘܠ ܚܫܢܬܐ. ܓܢܝܗܝ ܡܬܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܣܪܝܬܐ، ܓܢܝܗܝ ܥܓܘܙܐ ܝܢܐ. Okay؟ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܘܪܟܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܐܟܠܐ ܘܫܬܝܐ ܘܥܒܕܐ ܘܡܒܣܘܡܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܩܐ ܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܘܛܪܛܘܡܐ ܘܟܝܪܐ ܘܝܠܗ ܦܝܫܐ ܠܐܟܐ. Okay؟ So، ܚܕ ܡܢ ܚܘܙܕܓܝ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܥܒܕܘܟ ܠܓܢܢ ܥܒܕܘܟ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܚ ܠܚܝܢ. ܐܝܡܢ ܕܓܘ ܗܕܟ ܐܗܘܠ ܠܐ ܝܘܚ، ܓܘ ܐܗܘܠ ܒܚܠܬܐ، ܓܘ ܐܗܘܠ ܕܟܝܪܬܐ، ܓܘ ܐܗܘܠ ܕܠܐ ܪܙܝܘܬܐ، ܩܐ ܓܢܢ ܥܓܘܙܘܚ ܐܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܒܚܪܬܐ، ܫܩܠܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܕܒܒܐ. ܫܩܠܬܐ ܕܐܝܩܪܐ ܕܒܒܐ، ܐܕܝܐ ܐܢ ܐܙܠܚ ܚܙܚ ܐܘܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܥܝܕܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܝ ܗܘܐ ܟܘܪܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܒܝܠ ܒܒܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ، ܗܘ ܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܘܓܒܘܬܗ ܝܗܘܐ ܕܡܝܬܐ ܗܘܐ ܣܘܙܓܪܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܒܐܡܪܐ، ܘܓܒܘܬܐ ܕܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ ܕܥܒܕ ܗܘܐ ܣܘܙܓܪܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܕܡܫܪܝ ܗܘܐ ܫܠܡܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. Okay. So، ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܘ ܒܝܠܦܚ؟ ܘܓܒܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܫܝܚܝܐ ܝܠܗ ܕܡܝܬܐ ܣܘܙܓܪܐ ܒܝܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܒܝܠ ܥܕܬܐ ܘܒܝܠ ܟܗܢܐ ܘܒܝܠ ܟܘܡ ܕܝܠܗ. ܒܬ ܢܚܝ، ܘܓܒܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܫܝܚܝܐ. ܗܕܝܐ ܐܢ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܝܘܚ، ܚܕ ܬܪܝ ܓܢ̈ܬܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܟܝܪ̈ܐ. ܘܓܒܘܬܢ ܠܐ ܝܠܗ ܕܛܪܕܚ ܠܗܘܢ ܘܦܠܫܚ ܡܢܗ. ܠܐ، ܘܓܒܘܬܐ ܕܐܢ ܗܘܢܢ̈ܐ ܕܓܘܢ، ܐܢ elders ܕܓܘܢ، ܐܢ ܓܘܪ̈ܐ ܕܓܘܢ، ܕܐܙܠܝ ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ، ܣܙܓܪܝ ܠܗܘܢ، ܗܡܙܡܝ ܡܢ ܬܪܘܝ ܓܒܢ̈ܐ، ܡܫܪܝ ܚܘܒܐ، ܥܒܕܝ ܫܠܡܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܘܓܒܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܫܝܚܝܐ ܕܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܓܢܗ ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܒܪܫܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܒܝܬܐ ܘܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܕܘܙ ܩܐ ܒܝܬܐ، ܘܓܒܘܬܗ ܠܐ ܡܘܟܡܠܐ ܠܐܟܐ. He vacated، ܫܒܝܩܐ ܠܗ ܘܓܒܘܬܗ ܒܪܫ ܚܛܪ ܕܐܢܢܝܘܬܗ، selfishness ܕܝܗ. Okay؟ So ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ، ܩܕ inner attitude، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܓܘ ܒܝܬܐ، ܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܗܘܐ، ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܡܢ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܡܚܙܘܝܐ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܩܡ ܬܪܥܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܫܡܥܝܐ ܝܠܗ ܠܒܒܐ، ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ، ܡܝܩܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܩܐ ܕܗܝ ܣܚܣܝܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܩܐ ܕܗܘ ܓܘܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܚܙܝܐ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܩܪܐ ܕܒܒܐ ܫܩܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܟܪܝܒܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܢܪܗܐ ܒܥܝܐ، so ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܝܬܗ ܟܡܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܚܢܢ ܟܐ ܐܡܪܚ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܫܪܝܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܚܙܝܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܟܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܝܘܚ. ܡܢ ܣܒܒ ܐܢ ܥܒܕܚ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܚܟܝ ܩܕ ܡܚܙܝܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܨܦܝܝ ܝܘܚ، ܚܠܛܐ ܝܘܚ ܥܒܕܐ. ܘܡܨܚ ܓܫܩܚ ܠܗ ܐܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܐܠܦ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܪܝܐ ܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܚܫܒܢ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ. ܐܠܦ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ 13، First Corinthians chapter 13. ܚܙܝܡܘܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܗܘ inner self، ܗܘ ܐܢܫܐ ܓܘܝܐ، ܐܝ ܓܢܝ، ܡܘܕܝ ܬܚܡܢܐ ܘܕܐܟܝ، ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܪܢ ܛܘܪ̈ܢܐ ܡܓܘܓܐ. ܒܐܡܪܐ: ܐܢ ܒܠܫܢܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ ܗܡܙܡܢ ܘܕܡܠܐܟ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܘܒܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܟ ܢܚܫܐ ܕܙܡܙܡ، ܨܨܠܐ ܕܓܢܓܢ. Brass، ܦܪܙܠܐ، ܕܐܟܝ ܝܗܒܠ ܩܠܐ. ܐܢ ܠܫܢܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܠܫܢܐ ܕܐܢܫܐ، ܗܡܙܡܢ ܠܫܢܐ ܕܨܝܢܝ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܦܪܝܩܝ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܗܢܕܘܝ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܕܦܝܫܐ ܗܡܙܡܢ ܗܕܝܐ، ܫܪܢ ܒܠܒܘܠܐ. Okay؟ ܘܚܪܬܐ ܐܘܦ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܕܥܢ ܫܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܡܢ ܓܘܝܬܐ ܗܘ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܗܘܐ ܓܘܝ، ܗܘܝܢ ܡܐܟ ܚܕ ܦܪܙܠܐ ܕܝܗܒܠ ܩܠܐ ܐܚܟܝ. ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ: ܐܢ ܗܘܐ ܠܝ ܢܒܝܘܬܐ ܕܝܕܥܢ ܟܠܗ ܪ̈ܙܐ ܘܟܠܗ ܝܕܥܬܐ، I know everything. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܟܠܗ ܡܢ ܠܒܝ ܝܕܥܢ ܠܗ، ܓܪ̈ܓܐ ܕܦܠܢ ܦܠܢ ܕܘܟܬܐ ܝܢܐ، ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܠܢ ܩܕܝܫܐ، ܝܕܥܢ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܓܪ̈ܓܐ. Okay؟ ܝܕܥܢ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܘܡܨܢ ܡܟܪܙܢ ܚܕܟܡܐ ܡܟܪܙܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܣܘܕܢ̈ܐ، ܘܥܒܕܢ ܪܙܐ ܒܣܝܡܐ ܘܒܩܠܐ ܣܘܕܢܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܝܕܥܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܩܠܐ ܒܝܕܥܢ. ܒܐܡܪܐ ܟܠܗ ܐܗܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܐܢ ܗܘܐ ܠܝ ܟܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܗܕܟܐ ܕܡܨܢ ܛܘܪ̈ܢܐ ܫܢܢ، I can move mountains. ܐܝܢܐ ܚܘܒܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܠܐ ܝܘܢ ܡܢܕܝ، I am nothing. ܚܙܝ ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܚܘܒܐ ܫܪܝܪܐ ܗܘܐ ܓܘܝ، ܐܘܢ ܚܘܒܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܐܢܝ ܟܠܗ ܥܒܕܢ ܠܗܘܢ، I'm nothing، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܝܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܝܗܒܢ ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܩܐ ܡܣܟܢ̈ܐ، ܐܢ ܣܦܢ ܦܓܪܝ ܕܦܐܫ ܡܘܩܕܐ، ܐܝܢܐ ܚܘܒܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܩܢܝܐ ܡܢܕܝ. I have gained nothing. ܗܝܟ ܡܢܕܝ، nothing. So ܐܝܡܢ ܕܡܟܬܒܐ ܕܝܗ ܓܘܪܓ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ out of guilt، ܝܢ out of fear، ܐܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܐܚܟܝ ܥܒܕܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܥܒܕܢ ܩܕ ܒܙܕܥܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܝܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܥܒܕܢ ܒܪܫܢ ܩܕ ܠܐ ܐܡܪܝ ܠܐ ܗܘܪܝ، ܩܕ ܕܡܟܢ ܪܗܬ ܗܘܝܪܝ ܚܕ ܡܣܟܢܐ. ܣܒܒ I don't wanna feel guilty، ܠܐ ܒܥܝܢ ܬܚܡܢܢ. ܘܒܥܝܢ، ܝܠܗ selfish thinking، ܗܐ؟ ܩܕ ܐܢܐ ܗܘܢ ܪܗܬ ܒܥܒܕܘܢ. ܠܐ ܩܕ ܗܘ ܡܣܟܢܐ ܗܘܐ ܪܗܬ. ܩܕ ܐܢܐ ܗܘܢ ܪܗܬ، ܠܐ ܪܫܢ ܡܪܐ ܓܢܗ̈ܢ، ܗܝܘܪܐ ܩܐ ܕܗܘ ܡܣܟܢܐ ܩܕ ܦܪܩܐ ܡܢ ܓܘ، ܦܠܛܢܐ ܡܢ ܓܘ ܗܘܫܝ. Selfish act. It's not a Christian act. ܠܐ ܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܢ ܫܪܐ ܡܢ ܕܗܘ ܚܘܒܐ ܕܝܠܗ ܓܘܝ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝ ܪܒܐ ܡܚܒܢ ܐܘ ܟܬܒܐ ܕܝܘܚܢܢ، ܒܐܡܪܐ: ܡܘܚܒ̈ܝ، ܫܒܘܩܘܢ ܕܡܚܒܚ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܣܒܒ ܚܘܒܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܝܠܗ ܓܘ ܐܠܦ ܕܝܘܚܢܢ، ܐܓܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܘܚܢܢ، ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 4، ܓܪܓܐ ܕ7 ܩܪܝ ܠܝ. ܫܒܘܩܘܢ ܕܡܚܒܚ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܣܒܒ ܚܘܒܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܡܢ ܕܡܚܒ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܠܝܕܐ ܝܠܗ ܘܝܕܥ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܟܠ ܕܡܚܒ، whomever loves، ܗܘ ܝܕܥ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܗܘ ܕܠܐ ܡܚܒ، ܠܐ ܝܕܥ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܩܡܘ؟ ܩܡܘ؟ ܚܙܝܡܘܢ ܓܪܓܐ، ܦܪܩܬܐ ܕܓܪܓܐ 8، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܚܘܒܐ ܝܠܗ. So either ܐܝܬ ܐܠܗܐ ܓܘܢ، ܝܢ ܠܝܬ ܐܠܗܐ ܓܘܢ. ܓܘ ܕܐܘܐ ܐܚܘܢܐ ܓܘܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܚܘܒܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܩܕ، ܗܘ ܚܘܒܐ ܐܝ ܗܘܐ ܓܘܗ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܚܘܒܐ ܒܬ ܡܘܕ ܗܘܐ، ܩܕ ܐܘܐ ܦܚܠ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܐܚܘܢܗ، ܩܕ ܐܘܐ ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܒܒܗ ܩܡܘ ܝܠܗ ܕܚܕ ܥܒܕܐ، ܒܒܐ ܝܠܗ، ܠܒܐ ܕܒܒܐ ܦܪܝܫܐ ܝܠܗ، okay؟ ܒܒܐ ܚܕܝܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܒܪܘܢܗ ܗܘܐ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܐ ܒܝܬܐ، okay؟ ܐܘܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܗܘ ܚܘܒܐ was missing، ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܨܦܝܝ ܗܠ ܗܕܝܐ، ܒܡܘ؟ ܒact. So ܨܦܝܘܬܢ ܩܡ ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܥܡܠ ܐܚܟܝ، ܒact. ܡܚܙܝܚ ܒܪܚܫܚ hospital ܟܣ ܚܕ ܡܪܝܥܐ، ܡܚܙܝܚ ܠܒܫܚ ܓܘܠܐ ܕܩܫܐ ܘܨܠܝܒܐ ܕܠܐ ܝܘܚ ܒܩܕܠܢ، ܡܚܙܝܚ ܪܙܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܘܕܚ ܚܘܫܒܐ، ܡܚܙܝܚ ܩܕ ܠܐ ܒact. ܗܘ act ܓܪܓ ܗܘܐ ܒܢܝܐ ܠܚܘܒܐ ܫܪܝܪܐ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܓܘܢ. ܝܢ ܠܐ ܒܬ ܬܠܚ. ܗܘ ܥܒܕܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܚܘܕܘ، ܝܠܗ ܡܚܫܘ، ܒܬ ܢܦܠ، ܠܝܬ ܠܗ ܗܘ skeleton ܕܝܗ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܓܘܝ ܕܚܡܝܠܗ act، ܝܠܗ ܗܘ ܚܘܒܐ ܐܠܗܝܐ. ܕܗܐ، ܦܝܫܐ ܛܠܝܒܬܐ ܕܗܘܐ ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܡܫܝܚܝܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܗܘ ܚܘܒܐ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܒܬ ܟܠܐ. ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܕܘܙ ܝܠܗ. ܫܪܝܪܐ ܝܠܗ. ܒܬ ܟܠܐ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ. ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܚܢܢ ܒܪܢܫܐ، ܣܒܒ we are weak, we are challenged. ܝܗܒܝ ܠܢ challenges. ܒܚܠܬܐ ܐܬܝܐ ܥܠܢ، ܫܘܗܪܐ ܐܬܐ ܥܠܢ، ܡܚܒܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܐܬܝܐ ܥܠܢ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܬܝܐ ܥܠܢ. ܗܘ ܚܘܒܐ ܫܪܝܪܐ ܕܐܠܗܐ ܕܗܘܐ ܓܘܢ، ܗܘ ܒܬ ܫܒܩ ܠܢ ܕܩܪܡܚ ܠܗܘܢ ܐܢܝ challenges ܕܐܬܝ ܒܥܝ ܩܪܡܝ ܠܢ. Okay؟ So، ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܨܦܝܝ ܕܝܘܚ ܥܒܕܘܗ، ܗܡܫܐ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܗܕܟ. No matter what، ܠܐ ܟܠܐ. ܐܘܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܟܠܐ ܠܗ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܝܗܘܐ act، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܢܝܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܫܪܝܪܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܩܪܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܣܘܓܘܠܝ ܕܐܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܓܢܢ ܩܕ ܝܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܪܚܫܚ Bible study، ܒܪܚܫܚ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܝܘܚ ܩܫ̈ܐ، ܝܘܚ ܫܡܫ̈ܐ، ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܝܢ ܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܚܙܝ ܠܗ ܓܘܢ. ܝܢ ܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܩܐ ܒܘܬ ܝܠܗ ܩܫܐ ܗܕܟܐ ܡܟܪܘܙܐ؟ ܠܐ، ܐܚܢܢ ܚܙܐ ܠܢ ܗܕܟܐ ܥܒܕܐ ܘܗܕܟܐ ܡܪܐ ܦܠܢ ܝܘܡܐ ܘܗܕܟܐ ܦܠܫܐ ܘܗܕܟܐ ܥܒܕܐ ܬܪܝܕ. ܡܒܝܘܢܐ ܗܘ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܫܐ، ܝܢ ܗܘ ܝܘܡܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܩܘܠܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܬܟܪܗ. Okay؟ ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܡܢܘܟ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ center ܕܝܘܟ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܬ، ܓܘ ܡܘܕܝ ܐܗܘܠ ܕܗܘܬ، ܗܪ ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܘܬ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܚܠܦ ܡܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ. God is the same yesterday, today, and tomorrow. ܐܠܗܐ ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ، ܝܘܡܐ ܕܥܒܪ، ܐܕܝܘܡ ܘܩܘܕܡܐ. ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܫܚܠܦ. ܐܢ ܨܦܝܝ ܝܘܬ ܡܢܗ ܒܬ ܗܘܐ ܨܦܝܝ ܡܢܘܟ. ܐܢ ܓܚܝܟ ܠܘܟ ܡܢܗ ܒܬ ܓܚܟ ܡܢܘܟ. ܐܢ ܝܗܒ ܠܘܟ، ܒܚܕܐ ܒܬ ܝܗܒ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܫܩܠ ܠܘܟ ܘܐܢ ܥܒܕ ܠܘܟ، ܟܪܒ، ܒܬ ܛܪܛܡ، ܒܬ ܦܠܫ، ܒܬ ܟܝܪ، ܒܬ ܫܩܠ ܐܝܩܪܐ ܕܒܒܘܟ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܠܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ count، ܚܫܒܢܚ ܥܠ ܓܢܢ. ܓܪܓ ܚܫܒܢܚ ܠܐܠܗܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ we need to deposit God within ourselves. ܓܪܓ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܒܥܡܪܐ ܒܝܢ. ܣܒܒ ܗܘ ܐܠܗܐ ܡܨܐ ܡܠܦ ܠܢ، ܗܘ ܐܠܗܐ ܡܨܐ ܩܪܡ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܙܒܘܢܝ̈ܬܢ، ܗܘ ܐܠܗܐ ܡܨܐ ܡܗܕܝ ܠܢ ܠܕܘܙܘܬܐ، ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܥܒܕ ܠܢ ܗܡܫܐ ܕܗܘܚ ܨܦܝܝ. Okay؟ So ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܝܠܦܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܕܠܐ ܥܒܪ ܓܘ ܚܕܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܚ miserable. It's our fault. It's not God's fault. Okay؟ ܓܢܝܢ ܝܠܗ ܕܗܘܚ ܢܪܗܬ، ܓܢܝܢ ܝܠܗ ܕܗܘܚ ܓܘ ܟܪܒܐ، ܓܢܝܢ ܕܗܘܚ ܓܘ ܟܘܪܐ، ܓܢܝܢ ܕܝܘܚ ܦܠܫܐ ܘܟܪܟܘܪܐ ܘܒܟܝܪܐ ܘܗܘܝܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܘܗܘܝܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܓܢܝܢ ܝܠܗ. Okay؟ ܐܟܐ. ܐܝ ܬܪܝ ܝܠܦܚ، ܠܐ ܫܩܠܚ ܐܝܩܪܐ ܕܒܒܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܘܐ ܠܐ ܐܡܪܗ ܩܐ ܒܒܐ، ܚܙܝܡܘܢ ܬܦܘܬ، ܚܙܝܡܘܢ ܡܫܝܚܐ ܟܡܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ. ܐܡܪܐ، ܐܘ ܡܘ ܐܡܪܗ؟ ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܗܕܟܐ ܫܘܪܝܐ ܝܠܗ؟ ܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܩܐ ܒܒܐ ܡܘ ܐܡܪܗ؟ ܐܝܢܐ ܓܘ ܓܪܓܐ 31 ܐܡܪܗ ܐܠܗ ܒܒܐ: ܒܪܘܢܝ. ܚܙܝ ܒܒܐ ܠܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ. He started with ܒܪܘܢܝ. ܝܕܥܝܬ ܕܐܟܝ؟ So، ܚܙܝܡܘܢ، ܐܚܘܢܘܟ. ܩܡ ܐܣܪܗ ܡܢܕܪܫ ܒܐܚܘܢܘܟ، ܓܘ ܓܪܓܐ 32، ܐܚܘܢܘܟ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܠܐ ܐܡܪܗ ܒܪܘܢܝ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܡܪܗ ܒܪܘܢܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܗܕܟܐ. ܠܐ. ܒܒܐ ܕܥܪܗ، ܒܪܘܢܝ، ܐܚܘܢܘܟ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܥܒܕ ܠܝ notice ܓܘ ܕܐܝܐ ܩܨܬ. ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܓܘ ܚܫܟܐ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ، ܩܕ ܪܝܓܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܘܩܪܗ ܡܢ ܪܝܓܐ، ܡܪܐ ܩܪܝ ܠܗ ܚܕ ܡܢ ܪ̈ܝܓܘܬܐ ܒܘܩܪܗ ܡܢܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܪܝܓܐ ܡܘ ܓܘܘܒ ܠܗ؟ ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܗ، ܐܚܘܢܘܟ ܐܬܐ ܠܗ. ܪܝܓܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܚܘܢܘܗ ܕܐܘܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܝܘܚ، ܥܒܕܐ ܠܐ ܝܘܚ acknowledge ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܝܘܚ. ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܩܛܠܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܝܘܚ. ܪܝܓܐ ܥܒܕ ܠܗ acknowledge، ܐܚܘܢܘܟ ܐܬܐ ܠܗ. ܠܐ ܐܡܪܗ ܒܪܘܢ ܒܒܘܟ، ܡܐܟ ܕܐܘܐ ܐܡܪܗ ܒܪܘܢܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ ܬܦܘܬ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܘܐ ܓܘ ܚܫܟܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܝܘܚ، ܒܘܫ ܬܘܠܩ ܠܗ ܗܘܢܗ ܡܢ ܚܕ ܪܝܓܐ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܩܪܝܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܪ̈ܝܓܘܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܪܝܐ، ܝܗܘܐ illiterate. ܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܫܘܦܐ ܓܘ society. ܐܝܢܐ ܐܘܢ ܒܘܫ ܝܕܥܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. So، ܐܚܢܢ ܙܐ ܗܘܚ ܗܫܝܪ، ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܪܘܬܢ ܘܙܘܙܢ ܘܫܘܦܢ ܓܘ society ܝܗܒܠܢ ܝܕܥܬܐ. ܘܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠܢ ܝܕܥܬܐ. ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܟܝ؟ ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܣܘܓܘܠܝ ܡܪܢ، ܗܘܚ ܪܒܐ ܗܫܝܪ ܡܢ ܐܢܢܝܘܬܐ ܕܓܢܢ، selfish acts ܕܓܢܢ، ܬܚܡܢܬܢ ܙܒܘܢ، ܫܘܗܪܢ، ܘܗܡܫܐ ܕܝܘܚ ܬܚܡܘܢܐ، ܡܘܕܝ، ܡܘ ܐܢܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܩܐ ܕܝܝ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܐܡܪܐ، ܗܡܫܐ ܚܙܝܡܘܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢܘܟܘܢ. ܥܒܘܕܘܢ ܩܐ ܨܦܝܘܬܐ، ܥܒܘܕܘܢ ܩܐ ܕܝܝ. So، ܩܕ ܡܨܚ ܚܝܚ ܓܘ ܚܕܘܬܐ، ܩܕ ܡܨܚ ܡܒܣܡܚ ܒܕܐܢܝ blessings ܕܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܠܐ ܝܕܥܝ، ܗܘܚ ܡܫܬܡܥܢ̈ܐ ܐܠܗ. ܘܚܕܚ ܒܝܗ ܟܠܗ ܥܒܕ̈ܘܗܝ. ܟܘܡܐ ܕܐܠܗܐ ܩܛܥ ܚܕܚ ܒܝܗ. It doesn't matter، ܓܘ ܡܪܥܐ، ܓܘ ܢܪܗܛܘܬܐ، ܓܘ ܟܘܡܐ ܕܐܠܗܐ ܡܘܪܝܙܐ ܝܠܗ ܚܕܚ ܒܝܗ. There's a reason for it. Okay? ܐܝܐ ܝܗܘܐ lesson ܕܐܕܝܘܡ ܠܐܦܠܘܢ، I hope ܡܘܚܒܠܘܟܘܢ. ܨܠܚ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܝܪܢ ܟܠܢ ܗܘܚ ܨܦܝܝ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ. ܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ ܠܫܡܘܟ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܗܕܝܢܘܬܐ، ܒܛܠܒܐ ܒܪ̈ܚܡܘܟ ܘܫܦܩܬܘܟ ܕܗܡܫܐ ܗܝܪܬ ܠܢ، ܕܗܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܡܪܝ ܘܐܠܗܝ ܘܥܒܕܚ ܪܙܝܘܟ. ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. Thank you and God bless you.